Kidi wun nyi mia, pwøj ba mø jwøk ki dhwang ba mi gøn, wa wan cøg i dway ki ceng jwøk menni, men ba cøg ceng jwøk ki dway menni. Pwøj ba mø jwøk ki kenya kur ko wa ki dway menni, ken wa dwa cij rie, wa dwa beth yow e pyeth tek ki rio rang men go ki kom lab kenni. Kenni de yïn ki kom lab kenni, ngany wa ken jwøk wi gøn wil ki yïn. O jwøk yïn owïj gøn. De yï dwa gani kipa agwak men nyi tug ki ngan rac kipa yugo døg cen kiri møg-a dwaddi jwøk kiberi. Yï dwa cungi tek, yï dwa ngadhi, yï dwa gani thyew. Ken yöö oyebe yïn ki keny de yïn, ken oyeb pödh bøli ki dyër men-a dwaddi ji gøn. Ki døj men-a dwaddi ji gøn thyew. Nyi para dhwönhi wë ken, wa nu wa para dhwönhi wë ki dway men-a ben, gøn lwöb ya ki bang dhwödh mi gøn. Da jammì døj men-a dwaddi jwøk kiberi, de yï dwa kwër rumi, yï dwa pyëjri ken, keny-a de yïn enen, a ki pøngø, a yïngi en keny-a de, oka yïngi keny-a ni, yï de yöm bøli jwøk, jwøk de yï pyëj, ken yöö løg yi dïngø, kiri orang de yïn enen, kipa oyï pödh bøli, o døj mi gøn ki dyër yodi yï, o per gïn-a be gøn, a bene kom lab, per gïn-a thøw en, per gïn-a dhwödh-a mal kì ji thøw, bong-a ngø kiberi kipa ori løg yi kipa run møg-a döng bøli gø bedin kiri dyër mi gøn, kiri døj mi gøn, kiri med røw mi gøn. Luo mi di ceng ocwøl yan ken cij wun ri wun ki ri dyër mi jwøk. Ken cij wun ri wun ki ri dyër mi jwøk. Wa dwa cij rie ki ri dyër mi jwøk. Dyër men-a kal ri cik mø gøn. Dyër men-a kal ri wöd mi gøn. Men nyi jod wa kì yedhø gwed 1 Samuel gwed 30, kwan 6. Men nyi köbb wänyi jwøk ken. Radh David re cijin kiri cigi jwøk. Men-a wøng thyew wa ji jwøk wa dwa cij rie kiri cigi jwøk, kiri dyër mi gøn, kiri døj mi gøn, kiri mad mi gøn, kiri med røw mi gøn. Kipa ki dyër owa pödh-a bøli. O jamm-a gøg yi ngan rac, jamm-a dwa ken wädhi badi yie, ken wädhi badi yie gøn. Ken wa døg-a cen, wala pyëdhe ki nyøn gen, o jamm-a dwaddi jwøk kiberi ge wiy yie, wa dwa gani jwøk, wa dwa ngadhi jwøk, wa dwa cij rie kiri dyër mi gøn. Ken dyër mi jwøk ki dyër wøng-a ngø kiberi. Thøw-a thøw en, kì rumi, a thøw kipa yï bed ki ying orang, keny-a bene kom lab, keny-a dwöög gøn, a møg te a wøg ki cing ngan rac. Kì rumi gi dwöög-a wøg kipa yï bed ni orang, wala yï dwöög-a wøg ken yï bed kì ji ywöö mi gøn, kì ji mer mi gøn. Ni men nyi yod wa kì yedhø gwed Matthew, gwed 11, kwan 28, ken bi wu yia wu tyëng-a dhär, ki tyëng-a tur, e tyëdi gïg-a peg, wu nengen ki ywööm. Men-a keny di yïn, orang men-a di yïn enen. Ryäg men-a bi kömi, yï di yöm ko jwøk, yï di yöm ko Yëso, ken yï bi, o jammì møg-a peg mø cid yï, ge gämi en o yï yït ki ywööm men nyi kääl yï gøn. A cïbø, men-a wëggi, møg-a wëggi wa, ba peg, ge wëggi wa, ge yööd, wa dwa dwöög ko gøn, o døj mi gø yodi yie ki dyee, o me røw mi gø yodi yie ki dyee, o men-a be ki wa, tømmi wädhe ni dyëg, koro mani ge ywömi yie wa peg-a piny kì käjje, wa yïdda ki mer, ki me røw mi gøn. Jwøk wa thødh en ki gyëdhi me døj, de wa dwa yöm ko gøn. O me røw mi gø ki dyee yodi yie. Ni mi nyudh men cuggi a nyudh kì, ni mi keny-a köbbi en ken jwøk wa thödh en ki gyëdhi, ba wa dwa gwir rume, o yod wa ken gyëdhi meni ma yøl ngø. Wa ko bedi wa na gyen. Jammì bënn møg-a cwäjji jwøk møg-a yïg-a dø ober, gi cwäjji en kipa oga par gen. De gyen ngö yïg-a dø ober. Ki gyëdh ma wëggi jwøk ni opär, ni winy møg-a kyeli, nyi pegi bø ceny kì dyee pac, e badi wïj gøn. Thwøn ca yïngi dyee pac ki tyel gøn. Yïg-a dø ober ma pär en, de ba lwängi pär, ki pøngø, ki rum gøn ba lwängi pär. De thødhi jwøk ki gyëdhi, kinni winy bënn, møg-a yïg-a dø ober, kì ge ba ma pär. Ka pegi bø ceny, e thwøn meni kì dyee pac. Cigøn, wala gyen-a dhaj, ca mägi bang gøn, o thøn thyew ge ca mägi bang gøn. Gïr ko ma gen, kenyo kïdhi ge be näg, o ge ngal, o ge göög ge ba gi cam, nget man, o ngan-a yab gen. Wa dwa bedi wa na co, o yaba kømma co ceth wala co men nyi cyäm ki gïg thøø. De akøma co, kuja ki nyi cwøl ying kì dhø cøl, de nyi cwøl a bald eagle. Men nyi lidh, ka lidh gø raj o ben, nyi ca par. Ka par en e podh a wang cäng. Kipa gugin men opidi kì kuni nyi podh e yeth pøl, o pøl ge podh e yigød, okay? Dye mal men a law døj, kì wë bungin ma me nyagi, wala me nagi, wala me pidi kì keny ne keny dyen. Wa thyew wa je møg-a yïëy, wa je møg-a döög ki jwøk. Dwaddi wa ngäny kì da teg ma wëggi wa Jwøk, yï da teg kì kömi jammì bënn kì kömi läb keny ni. Teg kì kömi läy, teg kì kömi winy, teg kì kömi jammì mul, jammì cwäj bënn, yï da teg kì kömi gen. Path wa bëëd wa cugø ceny, wa nyi ying-a tung, wa nyi yöm-a köng ngan, wa nyi ying-a tung. Wa dwa cung, wa teg kì ri dyër, wa dwa dit kì liny men-a nyäg-a kì ngan raj. Kinni ngan raj men-a cung kì wïj piny mie, agwag men-a tug kì wïj piny mie, men-a bëgg-a wa tømmi wädhe, ni dyëg mø wa ngan kway gen, wa dwa dwöög yi jal kwäy men-a dyër, en a yøl, wë Yëso kinni ba jal kwäy men-a dyër, jay kwär, jay jal kwäy men-a tir. O da ji thyew, ma yïëny Jwøk, møg-a mïdhi wa men-a kur wa, ayøl rädh piny, en a kur ji møgøn, ayøl okwër wala pëjji mø bur Jwøk, en a kur ji møgøn, ayøl jäg liny, gïn a kur ji møgøn, ayøl jäg wïj podh, gïn a yøl ji møg-a kur ji møgøn. Cïb møgani ba cïb møg-a Jwøk, møg-a tyëny wa, møg-a kur wa. De ka bëgg kì wa nyi ying-a tung dicyäng, wa nyi yöm-a köng ngan dicyäng. Wa nyi ywøg-a yï ngan dicyäng, wa tømmi wädhe, wa ba ke bøle, o piny mie gïth mi gøn, kì mer, kì døøj mi gøn, kì jammì møg-a myër møg-a muj Jwøk, kì ber gøn, med gøn kì yodi yïe, kì løg wa bëëd, wa tømmi wädhe. Menni ba keny-a gwër-a rume, menni ba keny-a tyëny-a rye, wa lidh-a kì dye, kinni löggi Jwøk, ma yøl ngø yi orang-a di wa nen. Keny ni keny-a di yïn, cang-a käj ji møg-a bëëd kì dhø gwër-a käj ywöm, ngö bung twäj me wïn kì kal kì yethi cyäng, nudi dø orang me nyi bï kömi gen ni käj ni käj degen. Nudi arac me nyi bï kömi gen ni käj ni käj degen. Orang men nyi kemwa ge bän. Ngan rac wa rung gen ka yeth ma bän. De wa a dwa gwir rume. Wa a dwa luk pyëdh a Jwøk. O Jwøk pyëj-a kì dye. Ken, abër ngø, a ör kì wa kömi läb. Abër ngø, a tay wa käj ni käj de wa. O piny mie wa døøg yi Jwøk kì dïngø, o piny ni ger yi yie, o piny meni bëëd-a kej mer, kej ywöm kì dye, kì meni kì dye ba piny kwaye, meni ba wïj piny mie. De ka bëgg kì wa tømmi wädhe, wa nyi ying-a tung dicyäng, wa nyi yöm-a köng ngan dicyäng, wa nyi jwøg-a yï ngan dicyäng. Ngan rac, ca gak. Ca gak, kipa wa cugø tam. Wa dhil døg kì yïëdi, wa dwa dwöög kì yïëdi. O mer røw mi gøn yodi yïe, o døøj mi gøn yodi yïe, o mer mi gøn yodi yïe, o gyëth men-a wëggi wa, ayøl piny mie, o døøj gøn kì dye, yodi yïe, kì ywöm kì mer, kinni o piny døøg ke gøn, o døøj mi piny døøg ke gøn. Wiy wa lïng-a kì wör mød, o bang gen ya lub-a kì mød dicyäng. Ma Yëso orang kipa orang. Amin, amin. Pwøj ba møg Jwøk, o dhwøng ba mi gøn. Kinni bede wa tyëng-a yie, dwa bede ba nyudhi ki pa wiye. En a ke wiy yan aryew ka bede ki pa wa yidwa ki mer ki døøj ki yum ki kom lab keny ni. Bong gin me ber ki wan nu wa yingo jørang kedi keny-a yum a yie Wäd Jwøk, wa dwa yod mer røw mi gøn. Ni mi keny-a köbbi na kin Jwøk wa thödhi, wa ben wa thödhi ki gëdhi. Wa dwa yod gëdhi meni, ba gëdhi me be dingo ka wa bede kedi gëdhi meni. O be bong gi piny mena dwa dwa ki ngan me ki pa ngany wa kin Jwøk wa ume thödhi ki gëdhi, mena be dwa ki kom lab keny ni. Kiri mer røw mi gøn, kiri døøj mi gøn, kiri mer mi gøn. O ki piny mena wegi wa, padha wëy kergi mena wegi wa, wëy møg-a yie ki yie. Da bene døøj, ba mer ki mad, ki døøj bur. A wegi wa, ki piny mena mier, mena wegi wa, da wa dwa yod thyew ken piny meni, a di wa thyer Jwøk. Wëy a di wa thyer Jwøk. Kwøb a di wa thyer Jwøk. Bed a di wa thyer Jwøk. Wa di yom köög gøn ki pa o døøj mi gøn yod yie. O be ngany wa, o ngadh wa ken jam ki die mena gwøg i wëy Yesu keny-a bene kom lab, keny-a thøwe ki yan aryew. Ken wa thödhi ki teg, wa thödhi ki døøj, orang kom lab, a ke kom gøn ki pa o wa yida ki mer ki kom lab keny ni. O rye løg yie, ni mena okwöngi a kwøb na keny-a kanga be wör gin oche ko ki wör. Ba ken wa ku bede wan a gyen, wa ku bede wan a gyen, møg-a peg bo ceny ki die pac, i yigi dø ber ki dhil par. Yida gyëdh ki teg mena wegi ni Jwøk. Wa ku peg bo ceny, wa nyi yang a tung, wa nyi yang a tung. De wa dwa kel tyel piny wa cung a wa tegi. Wa gøn a Jwøk ki pa ngan obi, e dwa rung wïj pari, kuni ngan cung, kuni cung a dingo. Ki meni ba wïj pari. De keløg wa nyi yang a tung dicyäng, wa nyi rung kuni, wa nyi døg a par, wa nyi dang a tung akyel, wa nyi par a kuni. O pie, o piny mena ba mie ci wa wïj. Ci wa ki kiec, o ba ki yij gøn, ki pa wa cung a wa teg ki die pinye, wa ba dwa kinu u ji møge ge thum gen, yedhe poth møge a kieli, kinu ge keth gen the lab, mø poth møge a kieli, wa dwa dwøg mene ba yi piny mi, ki yij pon de wanen, dha mi gen benyi wigi pal, Cudh a mi gen benyi wigi pal. Wadwa gwir rume ken piny mye, mene ba piny mye ce wa ki kyejin. Igon oløg en kidingo, wo dwögi yo kidingo, omer mi gøn yod wa omed gøn kidie yod wa, piny mena ba gyeth i jwøk, mer mena muj i jwøk i piny mani, oke pøngo aca itir i ngan raj be ke wace ke keth, wa bere kere wadwa yedha ceng, wadwa gwir rume wadwa tim rie. E nywak men di ceng me akobi an ken meni, nywak men ocwali an ken, cijun riwun kiri dier mi jwøk, ken cijun riwun kiri dier mi jwøk, cija rie kiri dier mi jwøk. Yo cøk ki yedhe gwed wor, ngo mo ci alwop di ceng ya lwoba ri, wac møg-a gwed, e gwed a wad kiri cigi jwøk kori yie mi jwøk. Yedhe ceng jwøk møg-a podh ya lwoba ri gwed møg-a gwed udi jwøk, kinni rigi tim ge dingo ge bed adingo, keny-a dwög gen i lak mi jwøk, keny-a yod gen wød jwøk, keny-a yiej gen Yesu, keny-a göög ge ba ji jwøk. Diceng ni yo lwöb ari, yin kiri, kiri math, kiri wat, kiri nyi meg, møg nyi yodwa kiri wëy ka bene kinni orye cij wa ki dingo ki ji lagi jwøk. Kinni orye tyeny wa ki dingo, mini ba cij ki bere, wëny kwer ben gøn ba cij ki bere, deda ka yudi omyeu wala wadun kiri wëy. Yeda weg mø wëy, en nyi bede ba okwer møge ki wudi jwøk møge nyi bede ba wëy ki pa wëy, ki pa wëy ki bere, ki meg møge ba mø wëy ki bere nyi yop nyi bede ba tyeng døng wala pej mø buri jwøk ba tyeng man, gine ba meg mø wëy ki bere. De yeda nyi mye thyo møge nyi cuga kenge jwøk, kiri yie mye. Kiri bede i lak mi jwøk, orye dwadwa cij, kiri døj meni, kun orye tyeny yie, owa podh abøle, ogyeth mø kaba mø jwøk yudwa ki die ki bere ken. Ka cedhi kiri gyeth mi, oya cedha kiri gyeth mia, wa bene cung, wa teg wøng ki wicing kieji, wicing cami, ca bede teg, ki pa, yi cedha re dier mi, kiri gyeth ma wegi ni jwøk, omyeu, ki nyi myeu, kiri yie, ge ceth are gyeth møg-a wegen i jwøk. Oka be kiri wa ben wa cunga ri gyeth møgni wa cedhe kiri gyeth møgni rie ba tidi yie, ba wa ben a keth wø teng, ba lak ba i lagi jwøk a keth wø teng. Oka teng i lagi jwøk a yøl, buri jwøk a yøl, keng i jwøk a yøl, del Mesi, en a yøl wa ji møg-a yie. Wøng ki wiji pøth thyo, ca gwøg e teg, wa cedha i ji mer, e bung adud, e bung kwäth, e bung gudi nying, wøng ki wa yode wa, wa thera mad mi jwøk ki døj mi jwøk ki ji lak meni. Møg yiko ceg di ceng ba wor, gwed wor ba gwed me myir car, ogine ber ko ceg di møg di ceng meni ba cij ki bere, o yi ngani keny di yin, yo rang di yin enen. Ken oyudin ken gwed wor, meni mena kwany yi ki yedhe gen, yu cij yi gøn ki pa gwed wor ngeny gwed wor kenya gwed gen i rath David. A be gane jwøk, e ngadhe jwøk, kiri jam ben møg-a göög, ken jwøk yin a cwøl yan, yin a yieny yan, keny-a cwøl yan ka ya yienyin, ya gane yin, o ya ngadhe yin, ken møg-a dwaddi yi ki bera, gø pödh kegen, ken nimi ka dwaddi gen, ki bøl keny odwaddi gen, cang-a ngø a cwöb kiri ya, cang-a ngø a geng yömi ya, cang-a ngø dwa ben be kem yan, ki ya ngadhe yin, yin a jwøk-a, yin a yiena. Yin a cwäj yan, yin a myeg yan, ken yöö bed kiri dyer mi, oyöö ngadhi yin, ki bøli jam ben mø gunene ki nyinge ba nying kömi läb. Mene wøng thweg yin keny de yin, yi dwa gani jwøk, yi dwa ngadhi jwøk. Odwaddi yie ke pyewe, ki yin a jwøk, yi ngan a cwäj yan ori ya kömi läb keny ni. Ngänyan kiri dyer mi, ki yan ori kömi läb keny ni ya beda ki jorang. Yan obi ori kömi läb keny ni ya beda i kim. Yan ori kömi läb keny ni ya beda i jiram del. Yan ori kömi läb keny ni ya beda ki jad. Deda gin ma ber gøn ori ya kömi läb keny ni. Ya da yod ki gidi meni ba ngø. Ya göga kiri gidi meni. Gid ko thum runa ki kömi läb keny ni. Oyod dwoga pari mal. E meni ba ken gwøga. Omi ya tieg ya ko ken gwøga. Omi ya tieg. Di ya ba ci gwar i ngan raj. Ya ba ci ruc i ngan raj. Ogina ber gø beni ya kömi läb keny ni. Bede kuj ya, nogwøg ya, otyëng gøl wedøng gø ywöng, wat wedøng gø kim, oge köbbi kì ngeda keth kì kömi läb, ogina ber gøn abeni a kömi läb nogwøg ya, ogina ber gøn wiye kömi läb thyew, bong dye, bong døj ma wiye kì kömi läb keny ni, ba kim awiya ji møg-a døng kì kömi läb keny ni. Ngö wa ben, bong dha men obed kì kömi läb keny ni, wa ben, dha cäng men obene rune, men othum i cänge kì kömi läb keny ni. Men odøg-a pe jwøk mal. A yi døg-a pe jwøk mal, lung yi mi yie, a yi ka polo muudh, be ber ki ngan raj ki løg, wød jwøk nu yie yi. De mene ba gï piny mene dwar kinni obere dwar yi gan ki dye, dwar yi yie ki dye, kinni ri cijin ki ri cege jwøk. Ri cijin ki ri cege jwøk. Kinni oyidin ki keny me yodi døg ka yïg rang, gwed 1 Samuel ged 13. Mene ba keny-a nyi yodi thyew kede rädh David ngø wëy je ben kì yï ryäg mene cwöb. Ri gøn ri cijin ki ri cege jwøk. Mene wøng thyew yïn yï dwar kede ri cijin ki ri cege jwøk. Canga mac møg-a wïn ki ri ka mac mene cwöb okal bøli, okal ngaj, okal wïj, wädhi tung ben, de ko pädhi ri, ko pädhi ri nywøli, ko pädhi ri gïn-a ri ngan, ri wad wun, kinni yï twi wäg, kì kal nywøl mac møg-a wïn, kì kal wun nen. Yï twi wäg, canga nen kì bong kì cam, me nud me cam yi, kinni yï ngan, yï gan jwøk, yï ngadh jwøk, ka løg-a liny, ka løg-a winy mal ben gø cam yi gøn, läy pal gø cam yi gøn, yïn thyew yï cam yi gøn. Kuj yïn kinni gø bï di ngø, obï ka yø men ngø, obï wen, di gan jwøk, yï ngadh jwøk, jam ben møg-a dwaddi jwøk ki beri, gø pädh kegen, oyïda yï mi, kinni yï mi, yï cung yï teg ri gøn. Canga ra ji runge kì di ngø, yï cung, yï teg, yï gan jwøk, kì yï twi wäg, yï twi wäg, canga mac me be di ngø, lyel, wala mac me be di ngø arab kì budi kì yï twi wäg kì ji mac meni, ka løg-a pï yï twi wäg kì kal pï møgni, ka løg-a kal-a kït yï twi wäg kì kal-a kït møgni, yï dwa gan yïëdi mi, yïëdi mi mena yïë yïë, kinni kì dye orang kömi läb, o mø pädh kömi gøn, o yï beda ri dyër mi gøn. Wiya ceg-a ki rang møg-a nywag ki wun dicäng wa møg-a ceg ki yethi gwed, Wör, gwed 34, gïn orang yi ya. Ogø rang ge ben, Wör gwed 34, ceg ki kwan 1, gïti kwan 22. Meni ba cïj, mena cïj ri, yi keny ni keny-a rin, keny ni keny-a di yïn, yï orang ni orang ápädh kömi, ba gïn me cïj ri, kì ri cege jwøk, kinni jwøk wïj ni wïl ki yïn, jwøk peri teg yi ji gøn, jwøk yu mar yi ji gøn, onywag gïn me døøj ki beri, de yïn thyew, yï dwa kur lebi, yï dwa kur lebi, kipa jamm-a kømmi gïn ocwöb ki beri, yï dwa kur lebi ki gan jwøk. Wiya ceg-a ki rang møgni, obang gïn ya ka, ri cege nyan møg-a be ki ce alwöb dicäng, de meni dwar-a kun onywag gen yï ngan, ngan orang di ci, keny ni keny di yïn dicäng tinni, kinni yï dwa gan jwøk, yï dwa ngadh jwøk. Gwed Wör, gwed 34. Jwøng-a ácwäj, nyi pwøj-a ápwøjø yethi cäng. Ya pe nyi wïyi ki lenhi. Ya lenh-a jwøng-a ácwäj kipa gïg-a ágwøg. Wiy tyëng-a nying gen gut lïng gen. Opyëdh gen min gen. Lenhwa döng jwøng-a ácwäj, ka nyinge lenhi wa. Jwøng-a ácwäj ákwajja ka møg-a løg. Ya yiel ki rac bënn. Tyëng-a gani jwøng-a ácwäj, pyëdh gen nyi minø. Wädh gen ko pa nyi layø. Tyëng-a nying gen can nyi cwøl-a jwøng-a ácwäj, ka nyi lögø. Ka gï nyi yiel ki ji rac bënn. Tyëng-a böggi jwøng-a ácwäj nyi korø yi wëy wöne, ka gï nyi yiel ki rac. Yudu en wu kedi wun kinni jwøng-a ácwäj døøj. Tyëng-a nyi yömi yie ri gen da gyëdh. Malu jwøng-a ácwäj wun a ji bënn. Ma tyëng-a nyi böggi pe nyi jat. Ngur nyi jadø ka näg yi käj. De tyëng-a mïdhi kwøbbi jwøng-a ácwäj, bong gïn jat yi gen. Bong gïn nyi jat yi gen. Bi wun othønhø lïngi kwøbba, wu pwönya ki böggi jwøng-a ácwäj. Wu dwaddi neni ki døøjø. Wu dwaddi bedø ki run me ngenyø ki medi pëth. Døøj, wiwu kwøbbi rijø, gegi kwøbbi pyet. Wiwun gøggi rac, ka wu göggu gïg døøj. Yab wun mer ki pyëdh wun bënn. Tyëng tïr nyi nenø yi jwøng-a ácwäj. Ywøøg gen nyi lïnge lïngø. De ngäjje nyi lugge tyëng rijø. Ka ge nyi jwann-a wïlø ki wïj, ka ge nyi jwann-a wïlø ki nyi thøw gen. Tyëng-a nying gen can nyi cwøl-a jwøng-a ácwäj, ka nyi lögø. Ka gï nyi yiel ki rac. Jwøng-a ácwäj cägi ki tyëng-a yädh gen bärø. Amin. Kïn jwøng-a ácwäj cägi ki tyëng-a yädh gen bärø. Tyëng-a bong gïn gani gen, ge nyi yiele yielø. Tyëng tïr nyi yïdø ko orang tyel me gïïr. De ge nyi yielø yi jwøng-a ácwäj ko orang ni bënn. Amin. Ge nyi kongø yi jwøng-a ácwäj, otyel gen be nyi cwany yi gen kinni teg. Tyëng rijø nyi nagø yi raj gen, tyëng-a man tyëng tïr ocay. Jwøng-a ácwäj jie oyiel, o tyëng-a gani kocay. Amin. Ken jwøng-a ácwäj jie oyiel. Amin. Jwøng-a ácwäj jie oyiel. Keløg yïëy ki ba dham yi jwøk, ngänyi wøw, ka yïëy yïn kì pyëwí, ka gam yïn kì yedhi rumí, ka töng yïn kì dhøgí, ken yïn, yïn yuu yiel yi jwøk. Jwøk en okøny yïn, Jwøk en othodh yïn ki yöö, Jwøk en ocam yïn, Jwøk en okor yïn, Jwøk en onyäg ki beri. Yï dwa gän møgani, yï dwa yïëy møgani, yï dwa ceth kì ri møgani, yedhi cäng bënn. Cäng-a ngø atug, cäng-a gwag me bëëd yï ngø atug, cäng-a orung me bëëd yï ngø arung yïn yi ngan rac. Yï dwa yïëyi, o yï dwa gäni, ken Jwøng-a cwäj jie oyiel. Keløg yï ba dham yi gøn, keløg yï ba wäd gøn, yï ba nya gøn, yïëy kì pyëwí kì yï ba wäd Jwøk, yï ba nyi Jwøk. Dwaddi ngäny, ken ka yïëy møgani, ken yïn yuu yiel yi Jwøk, kì yöö rang ni orang di yïn anan. Møgani ba møg-a kääl yedhi gwed wör, møni ge nywag gen kipa yï ngan-a bëëd ken, rumi ge kyër gen, kì yuu töng-a kun ngø, yuu göjji yï men ngø, yuu ywøg yï men ngø, yï dwa ywøg ki Jwøk, yï dwa gän Jwøk. O Jwøk en oyiel yïn ki yöö rang ni orang di yïn, Jwøk en otïngi mal, kì nya log yï päädh, kì log tyel yï cwany yï, kì ba Jwøk en otïngi mal. En oyiel yïn, en onyudhi ki yöö, en otyeny yïn, en otim yïn, wen othodh yïn ki mer ki ywöm men-a tïr yi yï. Wen owïj yïn kì yï pek kejji, yï cung, yï teg kipa gïth møg-a wëggi yïn ge bënn, gø-a møgí, bong dham me tuggi gøddi kì cingi. Keløg dham meni ba wïj yï obe, ken yï ruj yi ji gøn. Yï rëy ko wïj yïn, yï ruj yi ngan rac. Ki rum, ki agwag, de gän Jwøk, ngadh Jwøk, ken yïn ki ri, yïn ki gøli, yïn ki nywøli, ken yuu yiel yi Jwøk. Kipa Jwøk ji gøn, bi nyi wïj yi gøn. Jwøk cung ka ji gøn, yedhi cäng. Yuu kur yi ji gøn, yuu nen yi ji gøn. De yï dwa gäni, yï dwa ngadhi kì bøl jam bënn kì kömi läb. Ni men nyi köbbi wa kì yedhi gwed Matthew, gwed 6, kwan 33. Ken, wiy Jwøk bëëd en a mal kì bøl jam bënn. Jwøk en bëëd en a mal kì yedhi rumi. Jwøk en bëëd en a mal ka cyëw yïn kì mwøl, ken yï ywøg yi ji gøn, yï yöm yi ji gøn. O jam bënn møg-a tïr yi yï kì kömi läb keni, gø wëggi yïn ka cïb Jwøk mal jam bënn. Wiy Jwøk bëëd en a mal jam bënn kì yï. En ko, en ji gøn kwöngi yïn ki ywøg, en yïn o ywøg ko yï ji møg-a kyeli. Yï ka ba lwöb ki en mød, gø bal, yïn o ke yï ji møg-a kyeli, ka gø ba yïn o ke yï ji møg-a kyeli. Ken yï ka bøl Jwøk møl, mød, wiy Jwøk bëëd en a mal jam bënn kì yï, kì yedhi rumi, kì yedhi bëëdi, kì yedhi kwøbbi, kì yedhi gwøgi, kì jam bënn møg-a göggi yïn kì kömi läb keni. Ken yïn yuu yiel yi ji gøn, en a ba yïëdi mi, en a ba nenni mi, en a ba wëyi yïëgi nen, ba wëyi Jwøk møg-a kwödhi en yedhi orømi, keny-a cwäj gø yïn, keny-a orgi kömi läb keni. O me rømi gøn, yodi yï. Ane wøke yeth ciggi nyan, møg-a dwaddi tyëg, mø lwöb mi dwäj menni, meni ba cïj, o meni ba gwed, møg-a gwed, mädh walà wad, kì ri wëy, yø ceg yi møg-a cïj wäd, kì ri wëy, yi jal wun Jwøk Paul, e cïj-a møg-a cwøl en ki ba wäd gøn, kì ri wëy, kì møg-a bëgg ba mädh gøn, kì ri wëy, ba ngøn yø ke yedhi gwed John, kì yedhi gwed Peter, ken wad møgani gø cïj wa kì dïngø, nyi mie kì ri wëy, wad møge kenyi bënn a kì lagi Jwøk, yedi a nyi mie, yedi a wëg, kì ri wëy, rye o cïj wa kì dïngø. O ka dïde ki cïj mø rye kì keng Jwøk, kì ji buri Jwøk, kì ji akut mi Jwøk. Wad møge thyew møge be ken lagi Jwøk, nu kuj ji ge keløg-a miew, walà nyi miew, walà wöw, kì ri nyöt møge lagi Jwøk kuj ji gen, ken ka bëëd yïn kì ri nyi mëgg møgani, en thyew ni wïy yïn kì yï bëëd, kì bëëd men tïr, kì ri wad, mø nyöt, wad mø ba wad, mø rem, di o da dït ken, bëëde kì lagi Jwøk, wøng-a ngø mødi, bëëde wa tyëng-a yie, dwa bëëde ba nyudhi kipa wïye, dwa bëëde ba nyudhi kipa wïye. Møg-a yïg o ceg ya, ba møg-a kal yedhi gwed 2, Timothy 2, wänyi-a gwed e jal wun Jwøk Paul, e cïj Timothy. Timothy be ba nyal thïn. Be ba nyal thïn, de be ayenyi be ba okwer. O yiji møg-a gwed ki wänyi kwer thyew, gïnyi lwöb ken ørø Jwøng-a arøny. Timothy ken o be ba okwer yi gøn, ba ørø Jwøng-a di me Yëso, Mary, ki jø wod, jø na be ba kyel kal gen, ki jø wod kej keng meni, Timothy e cigg-a cïj yi jal won Jwøk Paul. Gïn bïdhi na wod gøn, me gøn e ba nyi Hebrew, wï gøn ba jal Greek. So be, a bede ba nyi kay, a bede ba okay ki yi tyëng Hebrew. De en ka bed gøn ba nyal thïn ki yi keng-a ori, kono ke ba gwøg yi gøn. A bede wør ki bøg. Mene wøng ke wa, wa ji møg-a yie ka bede lagi Jwøk. Kwøbbe Jwøk ba dwaddi yie ko mø ki wør ki regen. Kipa keny-a yie wøde Jwøk, keny-a yie ya kwøbbe Jwøk wa dwa kømmi dyër mi gøn, e bong wør, e bong bøg ki keny ni. Kipa yugø bøg, keløg yi rum, keløg yi ba thïn, yi yöö, yi ba ngan dhaj, yi nu nywøm, yi bong kal, yi kurum kiri møgni, cwödi Jwøk ki beri ba cwödi Jwøk, o cwödi Jwøk meni keny-a cwøl gø yïn ki nu yïbbe yi lag mi gøn, ke yi nywagø møg-a kømmi yi gøn, meni thyew ba yïri meni oyiel. ji møg-a kyeli. Jal wun jwøk Paul nu nywøm, yi gø be bong cigøn, de tyëng man ge cïj yi gø ge bed adïngø ge ba tyëng man, cwøw ge cïj yi gø ge bed adïngø ge ba cwøw ge ba wëg, yi gø be bong thøn. De yi gø bed a wød kiri wëy, en yi bed a ngänywø ke ba Timothy ki Titus, gïn a mïdhi gïn a wød ki gøn. Gi kong en, o gi kur en, gi cïj yi, o gi pwönyi yi gïn a wød. Mene wøng thyew ken yïn keny ni yïn keløg yi mø døng. Ngö yi bong kal, keløg yi ba pëji ki bur jwøk da ceg jwøk mø ngänyi yi, yi dwa cïj nyo yang thøn, løg yi ba, yi ngan jal cïj yang thøn, mø yi ge bong wëg. Ken o ge bed adïngø, yi be kej wïy ki ber nyo yag ni, o ge nyudhin ken ngan jal bed adïngø, nyal thinh bed adïngø, kedhi opïdh, ki bø ke nyo døng no be ge ngany wøw, ken bed ngan jal kidie bed adïngø, o yi bidi ba kej wïy ki ber gen ki pa nyo yag ni. Na mene nen, mene thyew keløg yïn a dhanhø dhaj ngö yi bong thøn. Yi dwa cïj nyo thøn, nyo man mø nu ki ce pïdh. Ken o ge cïj yi ken bed ngan dhaj bed adïngø, ge pïdh adïngø, ge ceth adïngø, o keny-a ben a yi lake jwøk, ken wa bed adïngø thyew ke yi lake jwøk, yøl yïn a dhanhø dhaj, wala yïn a ngan jal, ken yi bed a, wa bed adïngø ke yi lak mi jwøk, men e bed ba wïy, o ki ji la, ki yi ceg jwøk, ji ben mø ka cwøl jwøk, da dhanhø thyew, men yi luny ke ki cïj, men yi lak ka ji gen, ka bene bøl ka ji gen ca thum. Ngänywø ka døg-a, yedhe ceg owene, yi Musa, Joshua en a mïdhi en, en a kej wød ki gøn, en a cïj Joshua. Ki pa keny-a thum e run Musa, Joshua en a luny møgni ki lak. Yi jal töng yi Elia, Elisha en a lunye ki cïj thyew, a pïdh en, a nyudh en ki ke keny-a døng en, Elisha en a luny keny ni ki lak. Ni mi keny bena e ceg nyen, ngänywø ke we Yesu da yak 12 møg-a yinyi yi gøn. Møg-a bi ge ba tyëng wöd ngö da ji me gïï ma ceth ki bang gøn. Tyëng bang gø ma be ge ngeny. Da 12 møg-a nywag, møg-a yinyi yi gøn. Kiri 12 møgni da adäg, møg-a be ge ceg yi en a døøj. Møg-a mïdhi thyew gen a wød yi gøn, møg-a be ge ceg yi en a døøj, en a yøl John, Peter ki Yakob. O yij wäny me cøl ge ben ge ba mat, ge ba Yakob, yij wäny kwër ki dhi nïng lith, nyi ba James, Jacob. De yij wäny kiri dhøg cøl ge ba mat ge ba kyel, Jacob ki James ge cwøl ge ba Yakob ge ben ki yij wäny kwër me dhøg cøl. Mini thyew, jal wun jwøk Paul keny-a lunyi thyew da wød kiri wëy mø lunyi cïj mø wa lak kej gøn. Timothy be ákyel ka kal gen, o Titus be ákyel ka kal gen, o ge røny ge be ge bø kwër kì wudi jwøk. Meni ba cïj, mena cïj gøn Timothy. Yø cø kidh gwed Timothy, ryew Timothy gwed 2 kwan 1, o yø kwan gïdi kwan 13. Møgni thyew ba møg-a nyi cïj aryew, gwed Timothy ba gwed møg-a nyi maryew thyew kì døøj, ken o ri cïj yi kì ri ceg jwøk. Møgna møg-a nyi cïj aryew, ki pa keny-a kwönge gen ki rang, nyi lwöb ari bedi yi ba lasker, bedi yi ba dhanhø mi tug, lagi tug kur, lagi ca ngwec, gwøgni gwøg-a gwøg yi, ki bedi thyew yi ba dhanhø mi pur, a yøl dhanhø mi pac. Keløg adäg ni, o ba jammì adäg ni ge gwøg ya thyew keny-a be ya ca pïdh, keny-a be ca pïdh ya ring kì ör gwed, yi jam ki high school kuja ba ngø kì dhø cøl, ki run 4 møg high school, kene ki ba ngø ki dhø cøl, ki run 4 mø jam ba møg-a be mene ba gwøg miya e ring meni. O ya thyew yinyi cwøl e mac dhø pac, ya marø bëëd mi pac, mene be ken yï pur a dïngø, piny mi køggi ni dïngø, ngø ki yi pödh mene di wøn a pedhe gwøg mene ci gwøg ba ngeny gwøg, de bëëd pac ba gi piny mi nyi marø yïa ken. Keløg köödh ge bï cingi. Köödh møgni ge wøng a ngø ki bër ki pa nya köödh akyel meni ka pïdhi ogögga yath mi gudi nywøl mene ocam yay. Keløg yin jal pur, pur meni ka pur yin, ka gini gini pïdhi yï, keløg yi pïdhi lum, keløg yi pïdhi yien, keløg yi gini gini pïdhi yï. Akyel ni ka pïdhi ka myëgin ki yij lab lamamet. Mena pïdh köödh meni ki pa dwaddi ngany ken. Nya köödh meni ka nyo kwanyi ki pa yij wäny kwër. Nyi kööb ki da. Kanga be ken mal nut ki piny. Bøl da bøl kej käg, da bøl kej kac. De yï dwa nganyi ken ka beni bøl kej käg, kej käg ki pa tyëng nyi pur gin nyi cam pödh. De keløg pödh ba pur, ji ca bed gi ngørang, da wang kej meno bi. Pur ba gin mi ber ko teg, ki pa ga kwany nya wang köödh meni, keløg a köödh byel, wala köödh abwög, köödh ni edi yï. Piny men a yij gø kaagi, dwaddi ngany thyew gø ba a lab me be dïngø, a yij gø kaag köödh meni, ba lamet, o lamet meni, gin otwi yij gøn, a jammì me be dïngø otwi yij gøn. O kenyo kedh ka köödh meni, wang akyel meni kidhin, ba kaag. Kenyo kaagi, ka opïdh, pa dha yï kedi, a kønyi yij gøn. De ba gøli ben gøn, ba gølun ben gøn, ba wij pari ben gøn, ba wij pödhun ben gøn. Kipa ji møg-a cam, yi gi cam møgni, ngan obi be ngyew, thodhi yïn ki ngyeny, meno be ki yïda ngyeny, meno kedhin, ken yï ke be gwøg ki jamm-a kyeli, o kedhi ongeny, ji møg-a obi be gwøg ki yïn thyew, ba yïn a køny gen, pa dha ki wang köödh meni ked gøn. De ngan okønyi yïn ki pur, keløg yi pwödh meni odøng. Ka kwøngi pïdha köödh akyel, okän ki nywøl, nywøl meni ocam, de da møg-a okedhin be ka kedi. Kenyo göggi na pwödh me dwøng, ani yï dwa ji møg-a göggi ki cingi, yï thodhi ji kì gwöög. Gwöög møgø ni men oketh gen be køny yeth kal gen, men oketh gen be køny nywøl gen. Jammì møgø okidhini kyel be nge wøg. Pa dha kì dye pödhø kì acang pödhø de wøn en. Ngeny jammì møgø yi ge bede pödhni, gin kal pödhø akyeli, kipa meni ba løg, meni ba løg, odwa dwa ngany thyew wa jammì møgø iløg me jwøk, ken løg wøng angø. Gyëdh møgø aweg wa jwøk, ba gyëdh møgø ni, en okøny wa ken wa pödhø bøle. Bene gïn nyamara kwø käg, yø cugø kì yij pwödh, odede ken. Ji møgø ni keny-a käg gøn, angø anywøl, angø anywøl gïn meni. O men-a kyeli ba bedi, yï ba alathker, wala dhami liny, wala dej. Liny nyag yï. Dwa dwa ngany kì ji møgø ni keny-a yieny gen, ba gyëdh møgø aweg ni jwøk, ba gin nyi kur pödh. De pödh men-a bede jø liny møgø gøn ge nyodhi. Pödh meni ca jwan ki tyam. Dwaddi ngany kì jø liny møgø ba jam, ba ji me bedi ngø. Piny men-a kur gen, dwaddi kur kì weth tung ben. E piny di wøn en dwa kur weth tung ben, da ji møgø kur mal. Ba ji mø liny møgø kur mal yeth pøl. Da ji møgø kur wïj tøg nam. Nam møgø kir wïj pan ni ben gøn. Gen nyi cwøl-a Navy, kì yï wø keny ni. Gin a ba ji mø liny a ngany gen ken. Ji møgø bi wïj pödh men, gø bi dingø, løngi bi ka yöö nam. Gø genge jø liny møgø ni kì dingø. Air Force ba ji møgø kur mal, yeth pøl. Bung dha men obi wïj pödh men ni kale yöö mal. O ji møgø ba dej, cwøl-a Army ki Marine. Ba gin a ba ji mø liny mø piny, gin a kur wïj pödh. Meni ba ji møgø kur wïj pödh, kì weth tung ben, wïj cing cam ki wïj cing kyej ki mal, keløg a nam møgøn, keløg a pøl møgøn, ba ji mø liny meni ba gwøg men-a kur wïj pödh, gwøg dwar bedi ngany yï, bung ti røw keny ni gwøg dwar bedi kipa ngø akur-a wïj pödh. Kipa kodi dhami meg mø ba dhami pödh meg men-a obi be tung min piny, o meni thyew pa dha ken bedi ba dhami liny ked gøn, di kur ji møgø ba ji møgø wïny pac, kipa ji møgø wïny pac, ge bedi ji ge da ywöm, ji ge da mer, ji ge da døøj, o ge keth gen bøl gen gwøg men-a gwøg gen pödh cye adöny. Bene gïn nyamara, gwed møgø ni, gwed Timothy møgø ni, wiya ka barang. Gwed Timothy møgø ni kipa, bedi ba jal pur, dwaddi ngany ken, yï gurung kì ba jal pac. Bung gïn me ngany yïn oke gwed, bedi ba jal pur, yï cam pödh, yï tyeny pödh, yï yod ken pödh, meni kì dhug me, ken jammì løg wïj pari, gø kidhi be ngew, pödh akyeli, o bene oyïdin cye, ki kar men-a obi wïj pari, ni mi wïj piny mye, keløg a omel, keløg a møw, keløg a sabun, ki yen møgø wïj pödh mye. Jamni ka bëëd kinni gwøg gïn ngäny yi ji møg-a nyi pur, ji møg-a ngäny, yen ge bëëd adïngø, lum bëëd adïngø, piny lum-a med bëëd adïngø, jammì bëëd adïngø, a pïdh kì ji läg meni, ka bëëd kinni gwøg jamni ge ngäny yi yïe, ko ge dïd yi yïe, ba ge piny men-a óløg, kinni piny yi ko tïnyi yïe, kinni piny ce ge gër, kinni piny gër, piny ko gër ka jammì ko ka lwøg, piny ogër ka jammì ko wïj pödh meni, a yøl kì bëëdi, yï ba dha men-a ngäny jamni, environmental farming, jamni ko kuyege dhø cøl, ba jammì ko køny yïn, kinni pödh mi ke bøl gøn. Meni thyew, ji møg-a ba ji mø liny, møg-a pwöny, møg-a kur pödh. Kinni ngäny yïn kinni, yï ba ngan-a kur pödh. Path pödh ket gøn di kur a ji, kipe ji mø ne ket kinni ba bëëd kì ji mer, kì ji ywöm, a yïn a kur wïj pödh. Ji møg-a nyi tug, tug meni thyew, wiye yïn kinni pödh ke bøl gøn. Bënn-a bënn ya pödh, ya gøn-a gwed yan kì keny-a pyëj yan kì or gwed mi-a kag döng. Ngö wø bi yöbbi ngi piny, ya bëëd kwïj wø kinni, keløg gyëdh møgani wëggi en a jwøk, a løg-a yïng, yïng keny-a jege kì yïng kì e run-a ge nuge nøg, ya ceg yïng kipe, ya ka keny me rum yi yïa, ka bëëd piny ba bär møl, bong jyädh me wøg, ba ya keda ngi yöö, a ke be yïng, keny me wiya ko ni ya rum-a kinni diceng-a, obëëd ya kì dïngø, o ba pwöj me jwøk thyew, kinni wudhi yïëg. De keny-a kwany yan yi nyadh-a pwöny mi yïng, e wun-a ba 14. Keny-a köbben, kinni yï ba gyëdh yi jwøk kì yïng. Yïng meni en a wiy kinni, path-a ngö ba yan a yïng, de meni thyew a muj a pwöj, nyadh-a pwöny mi-a, kipe en a pwöny, pwöj ka yï gøn, ka pwöny en. Wa kedhøn ba de ka ja kyeli, ba nying or gwed mi wøn a tïng mal. Ngö ba yan a yïng, ogøn a wug yi yïa ba nying or gwed, ba nying or gwed meni a tïng mal. Meni wøng kinni or gwed meni thyew, nying møg-a bï yi gøn, wala pwöj møg-a bï or gwed meni, bï kipe ya käl-a or gwed meni. Nying nyadh-a pwöny mi-a ke mal, nying or gwed a ke mal. O keny-a köbbi yan kinni yï ke jam, o yï cut, ya ca pëjji pëj døng, pëjji pac ma ya bï ya käl-a kem, kinni a kipe ngø a col or gwed mi-a, e dha meg, e bong gïn ma gwøg yïa, e bong gïn ma gwøg yïa, bong gïn ma ya bï or gwed ba gwed, o kì yïng, kipe bong gïn ma ya ba ji tugø kur. A pany yïa di nu, nu be ba ge piny path gyëdh kì bera, e tugø kur, beri gïn nyi yïng yïa kipe yod yïa ba keny a kedhi yan, o ya rum-a or gwed jam, gwed møg-a bënn ka kedhi yan o yïng, bene gïn rømmi yïa. O köni kinni, ngö ba yïn a yïng, ba nying or gwed meni a tïng yi yï mal. Keny-a jamni o yab ki jam, ba jam gen-a bï ba yab ki yan, wuri gwed gen-a bï ba yab, ki gen ba dha men-a bï ba yïng, ki bër gen. A kipe ngø, kipe ba nying or gwed meni a ke mal. Ka kedhi ba yïng, ngö ba yïn a yïng, nying or gwed en a wug yi yï, ba nying or gwed meni a ke mal. Pwöj ka yi or gwed meni, pwöj ka yi jal pwöny. Dha men-a pwöny ki yïng. Meni dwa kinni be ngänywa thyew. Da ji møge kì ji läg mi mø ba gyëdh yi Jwøk ki yïëdh megi. Ji mø ba gyëdh yi Jwøk ki jammì megi. De gyëdh møgani ba yod yi gen, keløg ge bëëd a jorang, keløg wa rum-a yi rum kïm. Dwa yod kinni, møg-a thödh yi Jwøk ki gyëdhi møgani, keløg ge thödh yi Jwøk ka gyëdhi mi wör, keløg ge thödh yi Jwøk ka gyëdhi mi gwøg, keløg ge thödh yi Jwøk ka gyëdhi mi tug, keløg ge tugø kur, keløg ge ca yïng. Gïn-a gyëdh møg-a wëggi en a Jwøk. Ka gwøg gen jamni, path-a wïj gøl ni kër gøn, a ke bøl gøn. Kipe cagø thinh ka pïdh en, gyëdh nyi ka yi wïy ki mey ki ba gen a pïdh. Ngö ba dha men-a ceth ki gyëdh pe ba gen a pïdh. Ba gyëdh mø nyi ka yi gen. De ka bënn en ba pödh mi thyew, a ke bøl gøn. Ba pödh mi a ke bøl gøn. Ka yïddi ki keny ma kedhi nyø gïgni, gï kedhi ba gwøg. Ka kedhi yïdhi keny ni, ba nying piny mi a käl yi gen. Ba nying pare a käl yi gen, bene ken wa ke kömi läb, wa nyidh wa kömi läb. Ko ba ji me die, ki die ma ba gyëdh yi Jwøk. E wa path ji me nyi nyøth ki yedha television mø kömi läb, ki jorang. E wa bëëd wa na ji me wädh ge mum, e wa bëëd wa na ji me ne dyëg, me bø ngan kway gen. De keløg wa bëëd kì ri gyëdh ma wëg wa Jwøk. Keløg wa ceth kì ri gyëdh ma wëg wa Jwøk. Keløg a piny miye gyëdh møg-a yij gøn. Jamm-a cïb yi Jwøk yij gøn. Yien møg-a cïb yi Jwøk yij gøn. Läg men-a cïb yi Jwøk. Keløg en a nyudh wa kömi läb kì ri jammì møg-a yeny yi Jwøk en ge göög yi jamni. Keløg a yi ji mø liny mi pödhi di wøn ge cwøl ge gene teg kì liny mi kömi läb. Kipe ngø ba ji møg-a bëëd ken ge cung kipe kömi läb. Oge ceg-a pang gen. Kene ya dhanhø bëëd gwøg ngäny yï gøn. Keløg ya dhanhø men-a kor mal bëëd ken gwøg meni ngäny yï, pel wij meni ngäny yï. Keløg ya dhanhø men-a ngäny liny a teg ki liny, yï ba dhanhø men-a kebe nyäg ki liny. Jamni bënn ge ba jam ge pwöny wa mø kedh ki wa ka bøle. Wiya ka rang gen, bene gïn nyamara, møgni døøj. Ken ge ci ge nya rang gen me yø ken wäny kwër, bene wäny men-a lwänge ke rang. Be ken thyew yï ba cug ke wäg, e wäny kwër. Tøg e cinga ke pa. Kì ri møgni, ka be kì di jamni ge ngäny yï. Ani me nyi köbbi wë Yëso yïdhi gwed møg, gwed 4. Kì løløg dhil-a gam yï, e gïn-a wäng, ken käg ki ködh. Dhil-a gam wïji, wäng ken ceg Jwøk bënn ge ba gam wïji. Gïg-a kømmi Jwøk, ge ba gam wïji. Yï dwa yod, ken nya wäng byël meni ákyel. Nya wäng byël meni ákyel. Ocama yay. Ocama yay. Okäl-a døøj mi pödh. Men-a wäng kinni ceg Jwøk meni ka gam-a en. Kinni dyër mi Jwøk ki dyër ci yøl ma ngø ki bere. Døøj mi Jwøk ki dyër ci yøl ma ngø ki bere. Ka yod-a møgni, ka yod-a dyër mi gøn, ka yod-a døøj mi gøn. Bene kenyo be kinni wa ocunga, wa teg, kinni pödh ki dyër. Ywöm ki mer a yod yie, o wa ko nyødh ki kömi läb, ki yor rang, men-a pödh kömi, de wa nyødh ki kömi läb, ki men-a ba piny, men-a ba gyëdh ki Jwøk. Møgni me ba ji, møg-a ba gyëdh ki Jwøk. Wa dwa gwe rume, wa rume ki ri møgni. Wiya ka ba rang. 2 Timothi, gwed 2, ceg ki kwan 1, gïti kwan 13. De anen, yïn a wäda, bëëdi teg kì bang dwøng nyi yod ka yïëy dhanhø yi ngadhi Yëso Mesi. Ka apwönya men-a lïngi yïn ki kali ji me gïïr, nyi luny ki pwönyi tyëng-a ngäny yïn ceth kinni ge ba ji me cuggi pwöny ji møgø. Nyi böi korang ni alathker men-a nyi nyägi kì døøj kipe Mesi. Ma bong alathker mi nyi göögø ki gïg-a nyi gwøg yi tyëng-a path ki alathker. De gïn-a dwaddi en ba kinni, ogwøge bëëd e døøj kì bøli ngan-a ákwanyi. Ka thyew, ngedi tugø pe nyi wädhi thödhø ki yär, men-a nyi pwøj tyëng-a pödh. De kì nyi pödhe ge ki kì nyi mïdhi cigg tugø kì døøj. Ongedi pur, men-a nyi göög ki gwøng teg, ba en a nyi kwöng ki thödhø kì ri byëlini. Yod møg-a kømmi yan kì døøj, ma yuu thödhi yi wë ki rumø me døøj kipe kwøbbini bënn. Wiji ko wil kinni, Yëso Mesi ádhwödh ki ji thøø, o ba wäd gøl Debid, ni ka ápwönya møgni kì yij wun døøj men-a källi yan. O ba kipe ka ápwönya wun døøj menani ayïda korang. Ka yø pwödø ki yiel ni nget orøg. De kwøbbi Jwøk ba cuggi magø ki yiel. Bene abangø ngïna ki mø gïïr kipe tyëng-a yeny ga ji Jwøk. Kipe kinni, oge yïddi gen ki yielø men-a nyi kääl bang ka yïëy dhanhø ki ngadhi Yëso Mesi. Oge obëëd gen ki ji car Jwøk gïd-a thër kyel ki en. Kwøb møg-a ba dyër kinni, keløg wa thøø kyel ki en, wa onënø kyel ki en thyew. Keløg wa pa wïyi ki ngïnø, wa ojyägø kyel ki en thyew. Keløg obanyi wa, wa olunyi en ki banyø thyew. Keløg wa døgi cen, ba cuggi døg cen, ma re ba cuggi banyø yi en. Amin. Amin. Men-a wängi ka yïëy-a thyew, wa ko døg cen, kì ri yïëy men-a yïëy yie, kì ri gän men-a gän-a en, kì ri wa ba cuggi døg cen, cang-a ngø acwöb. Møgni ba møg-a cïj gøn Timothi, møgni møg-a lunyi ánywag, kì bang gen ba møg-a cïj gøn Titus, men-a be thyew en a wäd kì yï gøn kì ri wëy. Meni ba gwed Titus, gwed 3, kwan 1, oyø gïti kwan 11. Nyi pöddi tedø kinni, bëëd gen, ge lïnga ciggi jäggi, ge ki tyëng-a cing gen di tegø. Ka gïg-a nyi köbbi gen yi tyëngni, nyi lïngi gen. Ka ge bëëd gen, ri gen tyëny gen kipe gwøg ki gïn døøj. Ka koddi dhanhø me yany yi gen. Ka wërø nyi kyëjji gen. Ka ge bëëd gen, ga møøl. Ka ge owödø ki ji bënn. Wa bëëd cøn, wa ba dhëëg, o wa raaj ki pëmø, o wa na ji me länyi päl, o wa jagga gïg-a nyi tïr yi pyëdhe. Wa bëëd, wa ceg-a wëny, wa ceg-a mut, wa man-a rie. De keny-a dhwödh dwøj Jwøk yïëne geki mädø mee, wa yiel, wa nuddi yiel yi en kaper gïg døj men-a gwøg yi wa. De møgni ágwøg yi en abang ka lam pyëwe, kì ri Wëyi Kwërø. Anyi wëggi wa døg yi nywølø, ka wa thödhe ki nënni nyän. Ka lwøg wa, Wëyi Kwërø ákøny köme yi Jwøk kì ri Yëso Mesi yïëne. Kipe kinni, o wa løg tyëng tïr yi dhwänge. O wa yïddi wa ki nënni athër, men-a ngädh yi wa. Kwøbni ba dyër. De ya dwadda kinni, pwönyi kwøbni kipe kinni, otyëng-a yïëy Jwøk pëggi gen be gwøg ki gwøng døj. Ma møgni døj, o dhanhø nyi kønyø yi gen. De kyëj pëmi dhëgø, geki kwøbbi wödhi käli, ki wërø, ki nyägø, ki kömi cigg, ma e bong gïn nywøl yi gen, o bong gïn døj me yod kì bang gen. Keløg dhanhø okïdø yïn tyelø ákyel, walà tyel áryew, e nud e opëmø, tugi, kudi gïn kömi ki yi en këddi. Amin. Keløg dhanhø okïdø yïn tyelø ákyel, walà tyel áryew, de nud e opëmø, kudi gïn kömi ki yi en këddi. Ngänyi yïn kinni, ji ni møgni ba tyëng rëjø, o røø gen nyudh-a räjji gen. Amin. Amin. Meni ba cïj me pet gø teg, wa dwa be yïëd-a wöd ki ji kengi Jwøk, wa dwa be yïëd-a wöd ki ji lägi Jwøk, o meni thyew ba pwøj men-a wëgg wiye Jwøk, ma ka bëëd-a, ni møg-a nywag-a anan-a, kwøb me gi omia, kwøb møgni gø tyëggi mi ba rang. Ka bëëd-a ki bëëd Jwøk, ka bëëd-a kinni bëëd ba nyudhi, kì ri yïddi mi, kì ri døj mi Jwøk, bëëd meni thyew en omuuj pwøj wiye Jwøk. Ma ka bëëd-a kì ri bëëd mi gøn, ka bëëd-a kì ri cïj mi gøn, kì ri cigg mø gøn, gïth meni døg-a yi wiye Jwøk. Meni ba pwøj wiye Jwøk. Meni ba gän wiye Jwøk. Meni ba nyudhi kipe ji møg-a nu läg mi Jwøk. Kuj yï gen kinni pa døj mi jwøk yod gen. Me rø mi jwøk yod gen, o mäd mi jwøk yod gen. Mi ma kwøb en a keløg gïn-a dha mi tug, keløg gïn-a dha mi liny, keløg gïn-a dha mi pur wal dha mi na mi løg, gïn, gïth møgani møg-a wïgïn yi jwøk. Ka bëëd yïn kì ri gïth møgani, ba jwøk alunyi pwøj, ba keløg-a wïy walà me, wïy ki me gïn-a pwøj, ba jø pwöny møgí gïn-a pwøj, ba ør gwene di yïn, ba pödhi en-a pwøj, kipe meni ba nyudhi kipe kömi läb bënn gøn, keløg ji bënn kì ji pödh, ngeny ji kì ji pödh, gø gø ki gïg døj. Cagg-a piny di wøn en, da orang ki piny di wøn en, da ryäg mø göggi piny di wøn en, di path-a møgani a nyi nyudh kömi läb, ge rum-a yi jammì møg-a døji, ge nyudh-a jammì møg-a døji, di orang a göggi kömi läb kì piny menani, be nyi nyadh-a yï gen. Kipe, path-a jammì ni en ngi mal jammì bënn, men-a bëgg ki wa thyew wa ji møg-a bï ji läg mi jwøk, yïëdø a bëëd-a yum. Ngödø orang mø göggi kömi läb, wa ba cøri piny, ni gïn-a peg be yïng kì dyëpac, yïg dø bëëd ma pär yï gøn, di dhäli pär, wa dwa bëëd wa na coo, wa bëëd na coo, ka bënn ryäg, ka bënn orang, ka bënn pøl møgani, kid wa pödh-a mal, yethi pøl, wa ka wang cäng, ongäny wa kinni, wa ying-a mal, kì bøl jammì ni bënn, Cëtan ying-a tha tyelli, kì pa ka be ying-a tha tyelli Yëso, Cëtan ying-a tha tyelli thyew. Ka be ram dël, ge ma tyam Yëso, jammì ni thyew gø mi yïe tyam. De ka be ka wa wiye yïe wa døg-a cän, døj jwøk ki me rø mi gøn, ba yod yïe. O møgani thyew okäl-a kwädh ki pa ji møg-a kuj jwøk. Ki pa keløg ji jwøk ge ywëng akyel, ge kïm akyel, ge ram akyel, ge jaad kyel, ki ji kömi läb, a ber ngø bënn ji kömi läb, yi läg mi jwøk. A ber ngø bënn gen mi yöm ki jwøk. Wa dwa yodi keny-a bënn yi läg mi jwøk. Yum meni kidye ba ngø ki bere. Me rø mi gøn onyudh yïe. Cang ni mi møg-a nywag-a cäng jwøk-a pöl møg-a käl yethi gwed, Thessalonika gwed 5. Kinni kïm mi e ba pär ki kïm me ji kömi läb. Ka lïng-a wön rac, ka lïng-a wön rac. Wa ka ba ywøg, yïj mø akyeli. Wal waka yedhe cigi jwøk, waka dha bøl jwøk. Ken jamni ge cwöb yïn a wa. Yï kööb kinni ki yedhe cigi. Gïnni en a cuggi ya ki gwøg. Nyudhi yan kinni ya ka bøla ki dïngø. Meni ba luo, meni a luo ba ki wiye, ki yedhe wud møge. Meni ken ka kwajja, ka kedha bøl jwøk. Da kwäj meni a kwajwa ki pa yay. Da kwäj meni kedha bøl jwøk ki be kì ryewa kede, ki yedhe wud møge, ken yï ke bøl jwøk ki dïngø. Angø kwajji ki bøl jwøk. Cungi rømmi piny ki dïngø ki bøl jwøk. Cingi thangi mal ki dïngø ki bøl jwøk. Pyëwi yïbi jwøk ki dïngø ki jammì agöög. Cagi ywøøg yïgøn ki pï nyingi gø yïng ki yedhe nyingi. Meni ba meni ywøøg yïn bøl jwøk. Wi kwøbbi gø løg yïgøn, kwøbbi gø løg ki yedhe cig møgøn. Ju thödh en ki wud ki yöö løg ki dïngø ki jurang meni. Ba gi piny ma dwaddi yod ki ji pyëwi. Ken bede da cib møg a cib jwøk, di wa dwa bed thyew kì ri cib møgni, yöö kor wa kì dïngø kì kömi lab mene di wa en, ryew mïdh wa kì dïngø kì kömi lab mene di wa en, kipa ongan rac kì yöö, mene okal gø ji møg oyany wiye, mene okal gø ji møg okwadh wa, ngödhø gø cwiny ni pïn kì rye, wa dwa gan jwøk wa da ceth kì ri dyër mew kì ri car migøn. Käjji wen, käjji dud, kì kar wa dwa kyëj, wa bia, wa köbba, kì ri dyër, men ba møg jwøk. Møg a ba, møg a cïj, Timothy, gi ki Titus, ane yø ke i møg a cïj, Pileman, meni be ba mäth kì ri wëy. Meni be ba mäth kì ri wëy, meni ba cïj thyew, men a cïji, i jal wun jwøk, Paul, kì ri jammì agöög, i gøn, o yïe i gøn, ben gø ji lak me jwøk, wang angø, kipa nyi men, kì ri wëy. Yø ceg kidhi gwed, Pileman gwed 1, yø kwan gïti kwan 20, wi ja 2. Wänyi men kali yi Paul, ngan-a amak kipa nyingi Yëso Mesi, gi ki Timothy omie. E gwed a Pileman, ngan-a pere teg ki yi wøn. Agöögø kyel ki wøn, ki kanisa men-a cuggi ki gøle, ki nyimie Apia, ki Akarpus, wøn-a nyägwa liny. Wiy wu thödhi ki dhwang, ki mer yi wiye jwøk, gi ki wë Yëso Mesi. Ki nyi kwajja jwøk, ka nyi pwøja, nyingi nyi paro yan, yeko omia Pileman. Ma kwøbbi mar-a-mar ji jwøk yi yïn, ki yïëyi wë Yëso olïngø yi yan. Ka jwøk nyi kwajja kipe kinni, onywägi yïëyø ki wøn bëëd ayöö men-a gwøg wa gïn-a cuggi gwøgø yi wa kipe nyingi Mesi. Pyëwa atëngi kì bang mädø mi yeko omia. Ma pyëdhi tyëng-a kwërø, pyëwa atëngi kì bang mädø mi yeko omia. Ma pyëdhi tyëng a kwër ga ji Jwøk nyiminø kì bangi. Amin. Mene be ki wa dwa cïj rye thyew kere møgni wa nyimek kì ri wëy. Bene bange bede ya ba böggi ki köbbi yïn kì ri Mesi, ki gïn-a dwadda kinni gwøg. Da ya tira kwaj yïn ki nyingi mädø, ya jal dwøng Paul. Ya ba amak anen kipe nyingi Mesi, kipe Onesimus wäda kì ri Mesi. Ma ya ágöög ki wiye kì ri kwøbbi Jwøk, ya yïnga ød mag. Jal nyelani ábëëd pere bongøn kì yï kì bøl keny megø. De nen pere atëngø kì yïe ryet. Amin. Mene wøng kì jø møg-a bëëd ywa bëëd kì kömi lab. Keny-a dwög-a yi lak me Jwøk, keny-a bëën-a yi lak me Jwøk. Nyimie møgø ni dwar-a nen gø ni mi ka nen gø ni Jwøk. Ka dwar-a nen yïe ki nene ba nyingi wëy. Kì nyimie møgø ni gø nen ba dïngø, kì yï nen, mene ba nen gø ni Jwøk, wa gögø ba nyimek. Ngö keny-a bëëd kì yïëdh kömi lab wa be, wa läw kì rye, de keny-a bëën-a yi lak Jwøk, wa dwa bëëd rum-a ba kyel, bëëd-a ba kyel kipe, wa mal-a Jwøk ákyel, wa kwajja yïëdi ákyel, oyïëd-a wëy ákyel, mene kwør wa. Dögg-a yïn anen, e omena pyëwa oketh ki en. Adwadda mïdhø kì buda, ya yïnga ød mag kipe wön døj, oyaddi kønye a kì ji. De ya pa dwadda cer yïn kinni, göggi yan. Ya dwadda kinni, ceg kunyø, yi kunyø cwagi, e bong gïjø me cuggi gwøgø yi yan keløg yï pa yïëy. Ocuggø bedø kinni, Onesimus kedhø kì budi ki keny mø nøg, kipe kinni odwöög e cunga yï, o pedha kipe kinni obëëd abang yøw kedi, de pere teg kì bøl bang, ma ye ba omiu kì ri Mesi. Pere teg kì yïa ki men dwøng, o pere ocig pedø ki tegø kì yï, ma ye ba bangi o ba omiu kì ri wëy. De anen, keløg yø rømø yi yïn kinni, wa gwøg-a gwøg ákyel, kwany ni kidi kwany yan ceth. Keløg e da gïn rac men-a ogwøgø yïn yi en, walà da gï piny kì cwagge, wiy kwör ni yïng cwagga. Møgani ágwëda ki cinga en kinni, ya yïëy ki culi yïn gïgïni. De kì tunga ákyelø, cag yï ba köbbi yan, ngänyi yïn ceth kinni, yielø mi käl-a yïa. Ka rum bëëde kinø, gwøg gïn-a köbbi yïn yeke omïa, kipe nyingi wë, gwøg gïn-a mïn-a pyëwa, ma ya ba omiu kì ri Mesi. Ka gwëda møgani anen, ya gwëdø ya ngäny wø kinni, gïn-a köbbi yïn ogwøg yi yïn ceth, o ceg-a bëëdø e ngäny yi yan ceth kinni, yï ocugø gwøg ki gïjø mø lut møg-a köbbi yïn. Ka ya yïbbi ki ød thyew, ma ya ugänø kinni, kwäjji wun oløg yi Jwøk, ka ya dugga yï wun. Amin, amin. Pwøj ba mø Jwøk kì ri møgani, møgani ba møg-a cïj Pilaman. Ane yøke yï møg-a cïj yi Pïtør, e cïj-a bur Jwøk, Zøn mi a pödh da wiy møgani ge tye ya nud-a gwed møg mø ngeny me nud wara nywag. Yø ceg yethi gwed 1 Pïtør, gwed 1, kwan 22, yø pödh yethi gwed 2. Ceg kwan 1 gïti kwan 17, men ni ba cïj, men-a cïj ji møg-a yïëy thyew, yi jal wøn Jwøk, Pïtør, e cïj-a ji Jwøk, ki waad møg-a ceg ki en. Anen ka rum wun ki gwøg ri wun, wu dhiw kì bang ka mïdhø dyër. Ka wu døg-a ba mar ri wun, wu tyëng-a yïëy, cög wun, wu mar ri wun ceth kì pyëw ákyel. Ma wu ceg ka cegi nywølø, wun áködh møg-a ko thøw, kì ri löggi Jwøk löng-a nënø. Ma wänyi kwërø oköbø kinni, ji pär ki lum, odhwang gen bëne na okøggi lum pal. Lum nyi närø ka okøgge odëmø. De löggi Jwøk obëëdø gïd-a athër. Löngni bene wön døj men-a pwönyi wun. Ka rum bëëde kinøw, wiy wun thap ki wënyø, ki adut, ki ater, ki mut, ge ki kwädh bënn. Bëëd wun wun-a othønh-a ócer nywølø, wu tïr-a cag wëy, cag-a dhïw, ni møg-a kømmi wänyi kwërø kinni, ayodi wun kì ri wun kinni, Jwøk pedi døjø. Anen, dwöög wun ko wë, o ba, amen. Anen, dwöög wun ko wë, a ba kïddi gyer, gïn-a nënø men-a bany yi tedø. Kïddi nënø men-a bany yi tedø, e bong pere, de ba áyeny yi jwøk, o pere teg kì yïe thyew. Wu ba kïddi gyer me nënø thyew. Wu gër-a kengi wë, ki keny-a ágöög yi wun wu ba ákwër. Wu muj-a gëdhi mi wëy. Gen-a yïëy yi jwøk ki nyingi Yëso Mesi. Wänyi kwërø oköbø kinni, ya yeny ki kïddi gyer me pere teg. Men-a cïb yan a kinni mïdhi ød kì dhayøn. O ngan yïëyi gwije pa wal läyø. Ba kït me pere teg kì yï wun, wu tyëng-a yïëy. O bene kïddi gyer men-a bany yi bödhi gyer, e ágöög a kinni mïdhi ød. Amin. O men-a kinyi lube kì ri kit men-a yøl wë Yëso Mesi kì ree. En yøl kïddi gyer men-a bany yi bödhi gyer. Ba rigøn ácungi yïëy, ri keng migøn ácungi yïëy ka pa kedi, wa bënn wa ji jwøk, wa ba del Mesi. En ba kït men-a ber gø teg, men-a mïdh ød e ree magøn kì døj. Wänyi kwër oköbø thyew kinni, tyeli ji ócwänyi gen kì ri kinni, ka ge ópädhø. Ge ópädhi kì bang ka nuddi yïëy kwøbbini yi gen. O bene gïn-a dwaddi yi jwøk ki per gen. De wu ba ji áyeny ga tyëng kwërø yi jwøk. Wu ba ji ákwër ga møg-a nyodh døji jwøk. O ba jwøk ki ree a cwöl wun wög kì yij mudhø. Wu cwöle yi car, car-a ba ngängø. Wun nuddi bëëdø wun a jii jwøk cøn, de wu ba jie anen. Läm pyëw jwøk ábëëd e kuji wun cøn, de anen läm pyëwe áyudi wun. Ya kwajji wun ya ki nyi mia kinni, bäny wun gïg-a nyi tïr yi pyëw, kipe ka nyi nyägi gen ki wëy. Ma wu ba wël kì kömi piny men. Amin. Møn dwaddi wa ngäny kì wa ba wël kì kömi piny men ni. Ma wu ba wël kì kömi piny men. Bëëd wun ki bëëdø me døøj kì kali tyëng-a nuddi yïëyø. O døøj-a bëëd wun, ópar yi gen kì bølli, kenyi óköbbi, yï wu ba tyëng rëjø. O jwøk ópwøj yi gen kì cäng obëëne. Nyi yïëyu jagø yi jyël jagø. Nyi lïngu kwøbbi ränh dwøng, ngan-a jak ji bënn. Ki kwøbbi madïr árøny yi en ga møg-a nyi cay tyëng-a gøggi rac. O ge nyi pwøj gen tyëng-a gøggi gïg døj. Ma gïn-a dwaddi jwøk ba kinni, o dhøggi tyëng-a ba dhëëg näggi wun kì bang ka göög wun ki gïg døj. Nyi göög wun wädh wun, ka wu ko bëëd na tyëng-a nyi göögø ki orøg, keny wïy gen ge gøgga wädhi gen. De bëëd wun wu ba bängi jwøk. Nyi wøru ji bënn, ka tyëng kanisa mari wun kì døøj. Böggu jwøk ka ränh dwøng wøri wun. Amin. Meni ba lwöb kì ri wöd. En ba gïn me ber gø teg ken, wöd ba gïn me ber gø teg. Ki pere wa ba ji jwøk, kipe o ji bënn, kì bëgg ba wøri yïëy. Rädhi piny, jägi piny, jägi buri jwøk, wala pëjji buri jwøk, ji møg-a cingi göggi yïëy, wëgge ki mëgge, bene ba gïj me ber kì døøj, meni ba bëëd ji jwøk. Anen yø ke yïdhi däg, wänyi ágwed yi Jøn, e gwed en mäth, jal dwøng Gayøs, e cïj gøn thyew. Møgani ba gwed däg Jøn gwed 1, ceg kì kwan 1, gïti kwan 8. Wänyi men kal-a yïa, ya jal dwøng, ya gwed Gayøs, jal-a mar yi yan ki men dwøng. Ya kwajji jwøk ki per ri, wäd wøn, kinni, o yï bëëd pyëwi omedø, o dëli yööd, ni ka ngänyi en kinni, wëyi bëëd ataarø. Pyëwa ómïni ki men dwøng, ka bënn nyi mie, ka per ri kwøbbi gen kinni, yï mïdha dyër, o yï bëëdø yï gøgga dyër. Bong meri pyëw me lot men-a yïa ka lïnga kinni, yi nyigga bëëdø gi mïdha dyër. Gwøggi døøj wäd wøn, ma tyëng-a yïëy ákønyi yïn, yï ködda kömi yïëyø, cagga ge pa tyëng path. O yï ópwøj yi gen, kipe ka mar tyëng kanisa bënn. Ya kwajji yïn kønyi gen ceth, o wël gen tyëggi gen, ki yöö adøøj kì bølli jwøk. Ma ge ákedhi be wël ki per nyingi Mesi. O ge nuddi wël lwöbø ki gï piny, kì yï tyëng-a nuddi yïëyø. Jini ceg ka kønyø yi wa ceth, wa kønyi gen ki gwøg ki per dyër. Amin. Ki per dyër, wa kønyi arye ki gwøg ki per dyër. Kì cen møg-a lwøb yi yïa, o cen møg-a rang yi yïa, ngø yam lwøb ki lwøb me ngeny di cyäng. Cyäng møg-a rang yi yïa, gïn-a yøl gwed Yuda, meni ba ómiya Yëso, wäd maygøn, ka rang-a piny Yuda kì ba ómiya Yëso, de maygøn nyi kwøbbi yï gøn ce ba ómiya Yagub, o Yagub en yøl ómiya Yëso men-a kal bang gø, meni ba wäd Meri ki Yosep ba ómiya Yëso nyal ákyeli. Ba wäny ákyel ked gøn, ágwed yï gøn, de ba kwøb mø pang, ákwøbbi yï gøn, átwöjjø ciggi ówënø ki ciggi nyan, e migø ba cïj, kedi ba wäny ákyel ked gøn, ágwed yï gøn, gwed ákyel. Da kwøb mø pang ki døøj. Meni ba cïj mi ji jwøk, o meni thyew ba cög gwed, møg-a gwed waad, møg-a gwed wudi jwøk, men-a gwed maath, bang-a ce wänyi kwër nyi thum ka nyudhø, møg-a nyodh, jabø cwöb, keny-a obëën e thum piny. Men-a ba gwed Yuda gen-a orang yie, gø orang gen ge bënn ba gwed ákyel yie gøn. Kwan 1 gïti kwan 25. Gen-a onywag yie, møgani thyew, lïngi gen keny-a de yïn, ka yï rum, kì ri gen kipe møgani ge twöjji bënn wë Yëso kömi läb, thøw gøn, dhwödh gø mal keny thøø, døøg gø mal pe jwøk, cïnyi ácïj gøn, a or gø jø wööd kömi läb, kinni wiy wööd mi gøn nywag kì ji bënn kì kömi läb kenyni. Ba møgani bënn, a nyi rep, e Yuda, e twöjji gen, kinni jammì wëne gø ce ka dïngø, orang kömi läb a ce ka dïngø, kipe ngø bënn wööd jwøk kömi läb. Ngø mi gen a be kwøb wa dwaddi keny-a bëëd mi ro nënn. De en ge ki Yagöb, ge yïëy abang dhwöödh. O ka rang gwed Yagöb, ki gwed Yuda, ca yudi ki dyëgi ge pïdh akal ákyel kipe løngi nyi löög wë Yëso, wänyi kwër bënn gøn köbbi árigøn. De da ka nyi löög ni kì yethi wun a døøj yøl gwed Matthew, Mark, ki Luk, ki John, kì nyi löög wë Yëso, ki yïëdhø köbbi e nyi men en, ca yudi ge ba ji ma pïdh kì kal ákyel, ge pïdh akal ákyel kipe ba kwøb mø pang, a nyi kwøb yï gen, wiy gwed Yuda ge rang yie bang nyi ruma ki luth kipe mø dicyäng. Ni mi a köbbi ge yø ceg yethi gwed Yuda, gwed 1, ba gwed ákyel kedi gøn. Kwan 1 gïti kwan 25. Bene yan Yuda bang Yëso Mesih, o ya ba ómi Yagöb. Ya gwed tyëng-a ácwøl yi jwøk, gen-a tyëng-a bëëdø kïj määdø mi wiye jwøk. Ge kura yi Yëso Mesih. Wiy jwøk pyëwe óläm kì wun, wu thødhe ki mër ge ki määdø me bung cöög gen. Ri a ceg yan ka pänyi oceth. Ri a ceg yan ka pänyi oceth. Wun a nyimïa, ki gwedi wun ki wänyø, kipe kwøbbi yielø, men-a nywag wa bënn. Pyëwa dwadda cïj wun, wu nyäg wun, kipe yïëy wun, kipe jamm-a muuj yi jwøk gi mëggi ji e. Ma e da ji møgø, mø pa wør jwøk, ma bï kale ge kuji wa. Jini wun dhwøng jwøk áwil yi gen. O kiewe ki gïg rijø møg-a gøggi gen. O wë Yëso Mesih, ngan-a cege diwa, ábänyi gen. Tyëngni cayi gen, rwömø ki gwed piny ka gïdöng. Amin. Møgani ge ótye ki rang, de keny-a odøg gïn, keny-a oyïddi ki zaman ni døg, ko gïdöng yi rang ge bënn, mi a köbbi na ge møgani ge twöjji jammì ge bënn, e gera be gø ka ji kyel oyïddi thyew ken, a kwøb mø pang mø be jingø ce ki kwøb. Cage møgani ngänyi wun, ya dwadda pädi wun ki kër-a yiel tyëng Israil, yi wë kì cingi tyëng rïp. De tyëng-a pëëm kì kal gen anäg. Nyi par wun wëyi wun-a bëëd pyëdhi gen pa med ki lani mø gen, en a yøl Cëthan ki jø bangø. A nyi par wun wëyi wun-a bëëd pyëdhi gen pa med ki lani mø gen, ka kwäjji gen, ka käjji gen wiyi gen. Ge pa amak, ka cwecwel, kì yij mudhø kì thepiny. Kunani a mïdhi gen yi jwøk, ge yïdda cyäng olidh kwøbbi gen. Par wun Sodoma ki Gomorra, ki myër-a cäg ki gen, ki kër-a cay gen ki mac, kì bang ka pëggi gen be orøg, ki gøggi gïg rijø. Ge cay kinø ka per kinni, o tyëng-a ákyelø bwøg gen. Jini nyi ceg-a lak. Amin. Jini nyi ceg-a lak, o ge nyi göjji orøg ki dël gen ki lägani. Jägi, jägø mi Jwøk pa wør yi gen, ka wëy-a jägø kì mal nyi tir ki gwadø yi gen. Cage men-a Michael, jängi wëyi wud, nuddi göögø ki gïn ni menani. Keny-a áwër Michael ge ki ngan rac kì kömi dël Musa. Michael ngan rac nuddi pänyø yi en ki yanyø. De gø köbbe kinni, yuu cöwi yi Jwøk. De tyëngni gïg-a tyeli gen kuji gen, nyi ceg-a gwadø yi gen. O men-a gïg-a ngäny yi gen, na møg-a ngäny yi läyi pal. Ma gïgni nyi känni kömi gen ki thøø. Ge käla áyär e ci taa wun, ma ge tira pängi yethi gen ki jammi tir i pyëthi gen. Ge kura ri gen kedi gen. Ge na pøøl me wøji yi yømø. De ge ba känni ki køth. I mean, ge na pøøl møg-a wøj yi yømø, de ge ba känni ki køth. Ge na yen me pa nywøl. Ge na yen me pa nywøl. Cag piny pa cwir. Ge na yen opodhø ki byër gen, o ge rum thøø. Ge na apagø ki nam omelø, o gïg rëjø møg-a gøøgi gen, na obøy dhøg apangani. Ge na kyel mø wäth cädhø, møg-a wïyø yi Jwøk ki kej gen ki ji mudhø. Enøk, ngan-a apädh piny kì ri, bïr yiew rïj ki bang Adam. Pere tyëngni ákwøbbi en kinni, Wë ábï e olwøgø yi wëy wode, me kwan gen ba álïb me ngenyø. Bï-a be løggi kwøbbi dhanhø bënn. O tyëng rëjø cayø ki pa gïg rëjø møg-a gwøg yi gen kì bølø Jwøk, ki gïg rëjø møg-a kømmi gen kì ree. Tyëngni nyi ceg-a kur, ge cayø tyëng-a kyelø. Ge yabba gïg rëjø møg-a tir yi pyëthi gen, ge lendha ri gen, o ge thabba ji ki dhøg me yöm ki pa gïg-a yabbi gen. De nyi par wun møg-a köbbi wun cøn yi jø wuni Wë Yëso Mesi. Amin. De par wun møg-a wu köbbi wun cøn yi jø wuni Wë Yëso Mesi. Wu köbbi gen kinni, keny-a obënn yi cän piny, o di ji møg-a ócwöb, ga møg-a gwaddi wun, ge obëëd ga ji mø pa wør Jwøk, o ge tira gøggi gïg-a dwaddi pyëthi gen. Bene tyëngni a nyi kääl dängi ji ri gen, ma ge nyi cädhø bang jammi kömi piny, o ri gen bong owëy. De wun a nyi mya, nyi dämu ri wun ki yïëy ree ákwër wun, nyi kwäj wun ki teggi wëyi kwërø. Mïdhu ri wun kì ri määdø men-a kääl yi Jwøk. Wu yïddi bøli keny-a wu läm pyëw Wë Yëso Mesi kì wun, ka wu thödhe ki nënni athër. Nyi lämi pyëdh wun ki tyëng-a yethi gen pyër. Ka wiy ji møgø kì källi gen, nyi yiel yi wun, ge gwör owäg kïj mac. De nyi lämi pyëdhi wun ki ji møgø, e yethi wun obögø. De man wun räj gen, ki men-a ógudh wëdh dël gen. Lënhu ngan-a ko wëggu pädhø, wu kidhe bøli mär ki medi pyëw, e bong gïn gwäd kì ri wun. Lënhu yïëne a ba Jwøk kede, kì ri Wë Yëso Mesi. En ngan-a yïëy di mär, ki döng, ki tegø, ki jyägø, men-a wänhi owënø. Ki anen gïd-a athër. Amin. Amin. Meni ayøl cöggi lwöb mi dicyäng. Ki gwed møg-a orangø ki pa dicyäng, møg-a ni mi akwøbbi anan ki møg-a ni ge twöjjø møg-a ákyeli ga bënn. Ki wa dwa ngäny wøw, wa dwa ngäny dyër. Ni møg-a akwøbbi yan ki ji cäng jwøng-a ápödh. Ken da ji me ceth ge nënni ge dwa køny wa, de ge dwa gïn-a reny yi piny mie. Men-a wängi ki wa dwa yeb nyinge, wa dwa kïn yïdhe, wa dwa lïdhi ki dyër, ken gi pøng-a be wa nu orang kì ji la kì piny men ni. Wan-a nu yöm ködhi ji møg-a ákyeli kì piny men ni. Wa dwa gwir rume yi cïj men ni, yi wun Jwøk-a yode kì Jwøk köbb ki dyër, köbb-a dïngø ki dyër ki wa, ken orye tim yi yie, o piny mie døg kegøn. Obed a wa bënn be kem, path a wa onyøth ki kömi läb, e wa ba ji møg-a orang, ji møg-a nyingi gud, ji møg-a tör, ji møg-a dhär, ji møg-a yïng, ji møg-a ywöng, de wa onyøth ki kömi läb. E men-a ba piny, men-a ba myeg yi Jwøk, men-a ba läg me med, men-a ba piny me med, men-a ba piny me mer, men-a ba ji møg-a ngäny bëëd, møg-a ba ji møg-a ngäny bur, ji møg-a ngäny wud, ji møg-a ba ji møg-a ngäny kömi läb. Ni mi Cøl men-a wang, men-a be ngäny, ken ge ba wør yi kömi läb bënn gøn. De yie dø, yie wiwa wa døg-a cen, obed a wa áyöm ködhi ji møg-a ákyeli. Wiy Cøl men-a bëëd angäny, Cøl mi awang, men-a bëëd kinni angäny yi kömi läb. Wudi jwøg møg wun angäny yi kömi läb. Gïn angäny a ji møg-a tegi, ji møg-a ngäny wøw, ji møg-a ngäny bur, ji møg-a ngäny wud, ji møg-a bëëd yï ge da keng møgen me ba cïb yi yï gen, yï ge da räth, yï ge da piny møgen, yï ge da ji mi gen, ji møg-a ngäny lwöb ki wud bëëd adïngø, ki pödh nyi jag adïngø. Myero Cøl mø ákyel ki kuc yi ya, ya ngäny-a wïj pödh mi wøn, de wïj pödh ni thyew ka bëëd en, yod a käd gøn, ayøl käd abïj møg-a bay. De kì kag döng ki bëëd kì ji ka be liny, ka bëën gen, ka løg ji ka Agög. Da wäd Agög, da kedhi ji ka yeth akäl, kì gøl nget. Wäd nget, agøn en, ka bënn ka da liny mi pödh, liny mi pödh. Wäd nget meni be, ka bënn ce ki göggi ba yak Agög. Yak Agög kedhi gen, yak Abïjøb ge bï gen, yak Dhëëg ge bï gen, yak Pabøy bï gen, yak Awajang bï gen, meni gögg-a yay Óbay. Yay Óbay ken ge ka ceg meni ba pödh bënn gøn. Meni wøng thyew ka be ken rie ngäny yi keny-a bëëd ki bënn a bëëd wa wang. E yi jo kung yi gen. E pödh ngäny yi gø ngäny yi gøn. E teg mi ngäny yi gøn. Keny-a bënn a bënn ki wa gø ce Óbay. Yay Cøl. Yay Cøl ken wa cunga wa teg. De ka be ken wa kir rie. Wa kedh rie. Wa gud nyinge. Ken wa ca nyönh, o nyönh a nyönh wan e cye, bene be ken wa døg cen ki døg, mø ba cugø gam ki piny meni, a be ken wa døg be ywöngø wa ca yïng ki piny mye, wa dwa tim rye, wa dwa gwir rume, ken run mi tim rø meni, ken ki dye wa dwa tim rye, ken wa døg a ke, ken Cøl men-a bëëd ngäny ki kömi läb, Cøl men-a bënn nïng lidh ca böggi yï, keny-a kwong nïng lidh ki bënn kag döng, keny-a kwong a däng ki däng mi tyel mal, ki pa kag döng, Sudan bënn gøn a bede ba, a be ba rep ki rïp. De keny-a bënn nïng lidh meni ba bënn en ba kang piny, ba ceg kag ki piny, keny-a kag gø wa ki kang tyel mal. Ba Cøl en a jug gen kag döng, kelø lwöb men-a ba lwöb mi pödh. Cøl en a jug gen kag döng. De en en ceg ge gø ba thwöl men-a mul ki ji pödh. Thwöl men-a mul ki ji pödh, a kelli yeth piny, o nen ki ke ca kony, de ba wa a nyönh, wa a nyönh ki yeth mø bän. A be ken ba Cøl e kede ba jur meni ngi Junub Sudan. A ba da kwøb ki dhøg gøn, ya dhø nïng lidh a kööb, dhø bwöny a kööb, dhø jur akyel a kööb, a wa göggi wa man a rye, ba piny mi thyew kedhi ca nyönh, ba wa göggi wa jöddi ki kömi läb. Wa be wa ji me pegi, wa be wa ji me tegi. Bëëd a ki bëëd meni, o bëëd a ki bëëd meni, yod a kwøbbi Jwøk, yod a dyër mi Jwøk, yod a pel wïj men-a kääl yi Jwøk, ken o rye tim yie ki dye. Gyëdh Jwøk obëëd ki wun, wu kwaa yï gøn, wu kur yï gøn, a wa ceg-a ki dwäy me nyän, ka dwäy meni, men-a yï gø kedh wa en, men-a be ba, Jwøk mi dwäy men-a bï, gø lwøb a ceng Jwøk bï, da wa ka i tim røw, ken tim ri, tim gøli, tim ri, tim gøli, yï gø lwøb yie. Wëw mø bënn kömi läb, jammì bënn mø dwaddi ki bere, omyïgø ki gwøg. Ba wa dwa luny rye ki gwir, wa dwa luny tim rye, kun rye løg wa kidïngø. Cwøl ri yï ba Ócølø, cwøl ri yï ba nya Cøl, cwøl ri ba dha mi kwø Jwøk, ge dwa bëëd ji ge da byër gen me nut, lwöb mi Jwøk, wööd mi Jwøk, ken ceg-a ki wööd, wööd dwa bëëd ba gïn me bëëd gø teg. Wööd ba gï piny mø ba cïj yi gøn kì ji läg Jwøk, kì ji ceg Jwøk, kö dwa ceg ki wööd. Wøra Jwøge, Jwøng-a cwäj mal ki piny, Jwøng-a cwäj wa, wøra yïëdi mie, wøra rädh piny, men-a muuj en a ngan-a kur pödh bënn gøn. Wøra jagg møg-a cïb, keløg-a jagg muuj pac, keløg-a jagg liny, jagg ni jagg-a cïb, a jagg men-a kur ji. Wøra ókwër møge, wøra jø pwöny, wøra mëgge ki wëgge, wööd meni ka bëëd kinni rye cïj yie, wa yod-a teg ki døøj mi Jwøk, bene keny-a oyïd-a ki tyam, men-a otyam-a ngan räj ki dye. De keløg wa bëëd, e wa nyäg ka rye, walà wa tyel rye, walà wa kwädhi rye, walà wa bëëd ka atër, wa ba ke bøle. Wa dwa gwir rume, wa dwa tyeny rye, wa dwa yod døøj, ki me røw mi Jwøk, wa cunga wa tegi ki dye. Gyëdh Jwøk obëëd ki wun, wu kwaa en, wu kur en, wu mïdh en, okeny ni keny de yïn, ken cïj ori wun kì ri dyër mi Jwøk. Ka yï gän Jwøk, ken Jwøk yïn owïj gøn, Jwøk yïn owïje piny, ko Jwøk wïj gøn owïl ki yïn. Peri nu tegi yï gøn, keny ni keny de yïn, yöm kö gøn, yod døøj mi gøn, yod mer mi gøn, ka cwøl ki dye, ken cwøl e ba wöw, cwøl ki dye e ba omyöw, cwøl ki dye e ba yiedi mi. Yï okor Jwøk. Wiya kwäjja ki bere. Wuö, pwøj wa møg-a dicäng tin, Wuö. Wuö, mara ba mi, Wuö. Nyi päd wøn, kinni ri wøn nyi cïj wøn kì ri dyër mi, kì ri ceg, Wuö. Ka nyi päd wøn thyew, Wuö, ki bënn i kömi läb, bënn i kömi läb, yi bï, e yi thödhi wøn ki teg, teg men-a käl yi ngan räj ki cing dhanhø, Teg men-a döggi ji møg-a yïëy yïn wuö. O ji møg-a kïïm ki dicäng ni wuö. Ji møg-a kïïm a ywöng ki dicäng møg ni wuö. Wiy kïïm meni, wiy ge kïïm gïn yï, wiy ge ywöög gïn yï, wiy o ri ge nyudh ki yïn wuö, ge bï ge bøli wuö, ge yöm gïn yï. Ki pa mero men-a tyer yi gen wuö, ko yud gen ki yï ngan meg, de go yud gen ki yï. Ywöm men-a tyer yi gen wuö, ko yud gen ki yï ngan meg, de yud ki yï. O yeb nying gen wuö, nying a ba nying wøy. O dyër maat, ki døøj men-a wïgi gen wuö, ki piny men-a wïgi gen wuö, ki käl ma wïgi gen wuö, ki wat ma wïgi gen wuö. Kinø ge yud wuö, ken møg ni gen a per gen teg yi wuö, ki yï, ki pa yï dwa kinø käl ge bï ge ba kyel. Pödh bëëde o yi kec gen wuö, ku de ji møg-a mø bëëde ge tay ki kom lab wuö. Mi ki nya kwøb ki ci wuö ken ji, go cul yïn wuö. Käjj a tay gen, käjj a kyer gen bëëd ki kom lab gen ni. Go cul gen, go duög gen, e lak a kyel. Yun o yï, o ling ki cwaggi, ken go løg ji gen, go duög köri, go ywöm yï, go ywøg yï, go bï ki dye, o jammì ka pegi mø go tyed ji gen. Go gam ki yïn, ge thödhi ki ywöm, ge thödhi ki mer. Wiy døøj ki dhwøng mi, ki dhø meny. O maji, yi go gwel ji gøn, ki yeth pyëth, nyi mi a ki käjj ni käjj di gen. Møg bënn a theri yïn ki ri døøj mi, ki ri maat mi, ki ri met rø mi. Amin. Amin. Cuth gen a yöggi nyi mi a, ya köbbi kwøb mø ngeny dicyäng, wiy gïjj wu gu kwayy en ka wu kur en, yi cögg dwäy meni, wa kedhe dwäy me nyän, gwir rum wun, ka yebbi pyëdh wun, yebbi nying wun, ka wu ku yöm wun bøli Jwøk, o døøj mi gøn, yudi yi wun ki dye. Riw madh yi wun.